ہم لانڈا کا گوشتو، گوشتی بر پیکسلائے، ڈاڈا ترا بر پیکسلائے۔ وے، دیا گوشتو، مولانا فضل الرحمان گوشتو، ایم آر او، یہ ہم عمران خان کو نہیں دیں گے۔ وہ کہتا ہے، میں عمران خان کہتا ہے، ایم آر او، لیکن ہم اس کو بھی این آر او نہیں دیں گے اور سینیٹ صادق سنجرانی صاحب کو بھی این آر او نہیں دیں گے۔ نہیں دیں گے۔ یہ میں تو میں نہیں ڈر۔ این آر او شر کر رہے ہیں۔ بس۔ ایک بار بھی پگار ورک نہیں، اس کے ماما کارخانہ جا۔ اے کوانی تئی چھے ربڑے گلی لیے، تو ہر پلوا چک۔ اے دیا نا، این آر او پہ دے دو۔ اے دیا این آر او نہ دے۔ بیگا مارا سارا کا۔ شاعر نیچے۔ بغل والے دیا این آر او۔ میں گل برا سو۔ ماگرے میں بچی نہیں رو۔ شاعر ماں میں ایتی گا۔ ہاں، نہیں تو عمر کے کس وے کہاں کہاں ہی۔ بس تیرا شاعر۔ اے مقصد عظیم، عظیم مقصد کارنامہ سرانجام۔ معاف کر دے۔ تھور بات۔ ایجیتن کو بلوچی تھور۔ تھور۔ ترا تھورو کر۔ طلاق کیے تو تھور بھائی چھ منٹ تھور وا دے گئے۔ تھور میں نے مرد نہیں سکتا ہے۔ ہیں؟ مرد نہیں سکتا ہے۔ اچھا، اچھا۔ ادا نہیں۔ یار، ہم گاورا سنترا دیر پکے نام گرگی بھی۔ این آر او بڑتی، مولانا فضل الرحمان اچھے بڑتو۔ بڑتی این آر او، وہ کہتا ہے عمران خان کہتا ہے، این آر او نہیں دوں گا۔ این آر او عمران خان کو ہم نہیں دیں گے۔ ہم عمران خان کو نہیں۔ وہ امریکہ گیا ہے، سنا ہے وہ امریکہ گیا ہے۔ ٹرمپ سے ملنے گیا ہے۔ وہ نہیں گیا ہے، وہ چیف آف آرمی سٹاف قمر جاوید باجوہ گیا ہے۔ دورہ اس کا تھا۔ دورہ عمران خان کا نہیں تھا۔ دورہ اس کا تھا۔ یہ تو ویسے خانہ پوری کے لیے گیا ہے۔ ایک گل اور خوش بھی کہ نہیں دیتے تو عمران کی لاکھ۔ نہیں، منی کمال۔